Kata, betul. Na so si tasa ngam alo te jume lail, oge so si re herkong. Oge. Oge so. Kulu. Tepal do do. Te tasa ngam pamu lo geden. Paner geden. Paner lo geden. So ako si alo, paner lo namam alo is yo le lail, oge alo gam tu lail si to herkong. Oge so si tasaren, besok. Besnai. Si tasaren. Piang. Piang. Na. Asa asam robea ta. Inda, dia inda. Besok lu dia betom ta. Betom. Cepar sampai cep. So si duhun nen cep. Besok bisi nyemam nen kolok nyem te mabo ngam tapia per nam. Mane tum petelana eri o tum petel, tapi angam perlu gitu. Am si khatam gitu. Asal nyega. Oge, so si nyega si. Sa moing derma. Sab de chobo. Sab de cho sab o suba. Oh, asbab. Iya, kami narik taplata. Acha. Asna, asupura betom ya ta. Si alo ke setam la. Setam ya. Asi. As dapo ngala. Na si nyam nyamam lela bola ya leda lap. Si nyega ngam leda lap. Okay. Ayo di takla tanam ini. Tanam ini. Yes.